काय शांति, गऊं तो घणा घाटा कट रिया है। ओ बा, मारा साला पड़ी गया है हाथ में। ओ भाभी, थी तो आज आया गऊं काटवा। मो तो आज 4 दन वई गया गऊं काटता काटता। ए, मारे तो आंगरिया पूरी सोलई सोलई गई है। ने मारे तो बाउंटी असी दुखी री, गऊं खेसी खेसी ने दातरा ती। अरे, मु तो हुत्ती लुगड़ो ओढ़ने गई हो। तो सब गऊं का हरू मारे हन में भरई ग्या ने मारे तो घसी घणा रिया ही। ओ, गऊं तो जणिया को काम कोनी हो, कई भाभी। गऊं तो मनक हऊ काटे, पेंट बुशर्ट पेरे जो के अड़जे ने पड़जे। ने ऊ खेसा में भी हऊ ताकत सावे जो जणा फट फट काट ले, क्यारा भी आगे साले अणा का। देखो, आपणे हंडे वाला जणा सब काट रिया ने आपी थाकी। मारे पीरिया का भाई जी, कट खेती को काम नी करे कट। अरे, वणा ये कपड़ा के हर तक नी पड़वा दे वी। कुर्तो पजामो तो अशो पेरे वी बिल्कुल के धुरो तक नी लागवा दे। वी अबार यहाँ सा देवा आगा देख। वणा ये कीजे तू के गऊं तो मनक हऊ काटे, जणिया को काम कोनी। काओ भाभी, ओ थोड़ी खान लिल्ली ओम्या होदी लो ना गऊं में ती। ने ओम्या हेकी दो कोनी काओ, अभी दो ही खईला। ओ, मु तो दपरे रोटा ही नी लाई हो, मो तो भूख लागी री। लो, एस तो एक ही ओमी नवी नी कीधी मने। हेकी दो कोनी काओ भाभी। ए शांति, ए घणी वार वई रामो लेता लेता, ले गऊं काटा। मारे पीरिया का भाई जी आगा तो वी गारा देगा कि का बेठी बेठी तू और जणा है सारे लगई री है। ए ले शांति, घणी वार वई, ने तू तो मारे पीरिया का भाई जी फोन लगाओ, थारे घर ती रोटा ल्यागा, या फिर मारे घर ती दो रोटा मेली जागा थारे भले। भूख लागी तो कई ओम्या के कुण होती भरे ओम्या यहाँ पे, ओम्या का मल री का हुक्का गऊं में। काय पीरिया की बाई, कई बेठी बेठी थोपड़िया दी री है, गऊं काटो कोनी गऊं, हैं? के दपोरी कर ली था ना तेरा अद्दी। का देखी ले, वी जणा देखी ले, मनक तो काट रिया, जणे क्यों नी काट री थी? ओ, मारती तो कोई नी कटे गऊं, मारे तो सब लुगड़ा में हरू हरू वई गया ने। काओ, सा नी लाया थी? थी काटी ने देखो यहाँ, अरे थी बोलो शांति ती, के जणिया काटे गऊं के जणा काटे? कंती कटे गऊं? अरे गऊं का मु काटूं कई है, मो तो कई वर वई ग्या गऊं काटवा ने खेती का काम करिया ने। अरे सा तो अशो व्यो के सा वणावा बैठो मु, तो हेवरा की लाइटा कोनी थी, जो दूध मने फ्रिज ती निकारी ने जैसे उन्नो करा मेल्यो, दूध तो फाटी गयो। दो तीन घर आई गयो मु, दूध ही नी मल्यो। अब मन जो कई बात कोनी, अबे रोज सा पई रा है, एकाधा दन सा छूटी जा तो कई बात कोनी। अब मन जो साली ने कूं, नी तो मारी वाट नारिया करो, कटन ती बेठी रो। ओ काकसा, सा तो थाई लाणी स पड़े, भले कई करो थी। ओ, मार तो हेवर को माथो बनन बनन कर रियो। ने मु तो घंटा खान की गांव वाड़ी देखी री के अबे आओ थी, अबे आओ थी। थी आया तो मो तो लाग्यो के चलो अबे काम वई जा मारती। ते थी अशी बात कोगा तो मार खाओ, पांच ने छे कितरू हो जाएगा मारती? खाओ हाल तो 2 बजी ने। ए शांति, रोज सा पई रा है। तो 8 दन वई ग्या माके यहाँ कामे आता आता। 4 दन तो गऊं काटता काटता वई ग्या। कदी सा बंद राख्यो तो? अबे दूध फाटियो तो क्यां ती लावा सा? काले दो कप पी लीजे। पर आज तो लावा मोती, क्यां ती लाऊं मु? शांति, ए, सा तो पीवई आपड़े। ले, गऊं की पाता ला, घणी वार वई बेठा बेठा। उठ। अरे भाभी, बाई काओ, मार तो पेट में खल्लाटिया उड़ री, मो तो भूख लागी री घणी हारी। ने मार तो माथो दुखी रो कत कोई। ने जी घबरो घबरो वई रो मार तो। हेवरे ही मार तो माथो दुखी रो तो जीमी ने नी आई थी मु। ओ कई को, मार दपोर गण लीजो, मु तो घर जाई री। ए शांति, क्या जाई री? ए, 2 घंटा की तो बात है। ले, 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 कटई ले, मारे पाता लेवाड़ दे, गऊं कट जा मारे आज। अरे भाभी, मारो तो माथो दुखी रो, ने मारो जीव घबरे देखो, ने भूख घणी लागी री मो तो, ने सा पई देता तो मु 2 घंटा और काड़ी देती थाके यहाँ। पर अबे मारती एक गऊं की पूरी तक नी कटे, मो तो जाणो स पड़ेगा। ए शांति, रुक, मु जाऊं मंडी, दूध की थैली लीने आऊं, ने सा वणई लाऊं अबार आधा घंटा में। ले, लेवाड़ गऊं, लेवाड़। अरे काकसा, सा ती कई वेगा, मो तो भूख भी घणी लागी री। थी मंडी जाओ ने समोसो कसोरी ल्याओ मारे, तो मु थारे गऊं कटाई दूं। ए हाय शांति, थारे समोसो कसोरी भी ल्याऊं, ने सा वणई ने अबार लाऊं मु थोड़ी देर में। तू तो गऊं लेवाड़ मारे, गऊं रखाजे मत आज। भले आधो घंटो अद्दी मोड़ो वे, कटई ने जाजे। वाह, ठीक है, लाओ थी, कटाऊं मु गऊं। काय पीरिया की बाई, थारे कई समोसो कसोरी कई लाणो कई? अरे, और भी जणा है हंडे, अणा सबके हंडे रेणो पड़ेगा मोके। थी तो खाली शांति के याद आने भूख लागी री। मु तो लई रोटा, घंटा खान बाद खाऊंगा। ए, आधा घंटा में अबार मु सा वणई ने समोसो लीने आऊं। थी तो गऊं काटवा मंडो। शांति, ले थारा दातरो क्या है? ले क्यारा मारो आपड़ा आपड़ा। हाँ काकसा, अबार काटा जई री मु।